K'aleen taq, re' nib'ihnaal hin Byron Aníbal Colorado Suc, hin aj k'uhtaneel chipaam i Instituto INED La Campana. Chiwach i q'iij wili, re' molaab' ri Poqomchi' kitoq'aa' i k'uhtanik kuuk' taqe k'ijool q'ahxoq, taqe kijohtik cho ar pan quul Modelo Abajo, je' taqe wilkeeb' ayu' La Campana. Chipaam i q'iij wili nakitoq'aam taqe tijiljik wach taqe qaq'orb'al i Poqomchi'. Chiriij qaq'orb'al i Poqomchi' wach raaj tijilmijik chiriij i qaq'orb'al, qab'iraj ajli' más raaj ajaljik wach chiriij tz'ihb', chiriij taqe ajlanik chipaam i qaq'orb'al i Poqomchi'. Chiriij i qaq'orb'al, ma' qahk'ixik taq pa' qah-ooj taq loq, nki qahq'oroq taq. Re' qaq'orb'al i Poqomchi' b'al wach rib'an re', chi je' re' qakoj taq pa riman i peet qaq'orb'al. Ntioxej aweh taq, xinawilow taq.